Mu yi sin zɛrɛ, wa ya temu zɛrɛ oro mu sin, bon, wa we oro, wa mi ya temu oro mu a bebenu. Nga wozomɛ, a mi wozomɛ na a bwe. A bwe mi wa filmer ani bini ma pri a mi, a mina mu. Ya iro ma ya temu mi ni tin a si a mu sin, ura yi mina, ura yi fara, ura yi bɛ, ura ya fara mi wa to, oro zo bɛ hini mina. Donc, a mu wa fɛn mi. Donc, to mu mina a le danza, ere, a mu bwe mu do ani a yo, a yi be za mu. O mu a mu wenu ɲu. O ba be yɛ ni a ba di sa mi yi dan le nu, ere a. Non, mais on va faire ça. On va faire ça. Kosɛbɛ. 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 Wara ɲana.